Ok, mate kaŋ cine ni go ga di wo, sohõ liimorey kulu, araŋ go ga di liimorey ngey neeya, waŋ kaŋ yaŋ n'ay ce za banda hando ra wala hando se. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alsilaam jama kulu, mate araŋ go, mate ga hamay? Araŋ wane ɲa-ka-fo-siney no, Umar Haruna, Zarma Tech TV. Insha Allah, iri wane hunkuna bidiya ra, iri ga cabe araŋ se mate kaŋ cine ni ga te ka di bay kulu kaŋ ni wane wando go ga ce da nga selleero, wala bay kulu kaŋ ni wane izo go ga ce da nga wane selleero, wala bay kulu kaŋ ni wane wandiya go ga ce da nga wane selleero. Ceeyaŋ kulu kaŋ a te, boro kaŋ a ce, may no na a ce, may no nga nda faakaaray, han fo no i na a ce, han fo no a ce, looci fo cine no i na a ce, minti marje no nga nda bora din koy te kaŋ i go ga faakaaray. I kulu marganta, insha Allah, hunkuna i ga cabe ni se mate kaŋ cine ni ga te ka di a kulu. Kaŋ manti nda kuukandiyaŋ, iri ma furo iri wane bidiya ra. Hala ba iri ga furo iri wane bidiya ra mo, iri ga ŋwaaray araŋ ga alfarma, da ni mana naanu iri se abonnement, ma naanu iri se abonnement. Ma bidiya partager ni wane ɲa-ka-fo-siney se, WhatsApp groupey ra, Telegramey nda Facebook ra, ngey mo ma du ka nafa nda bidiya. Kaŋ manti nda kuukandiyaŋ, iri ma furo iri wane bidiya ra. Ok, masha Allah. Mate kaŋ cine i ne araŋ se, iri ga cabe araŋ se mate kulu kaŋ cine araŋ maa iri na bayaano te. To, application fo cine no ni ga goy da, wala mate no ni ga te kande a ga? To, insha Allah, iri ga goy da application wane kaŋ se i ga ne E2PDF. Application maana. Insha Allah, iri ga furo Google Play Store ra ka araŋ cabe mate kaŋ cine araŋ ga te ka du application. Ok, insha Allah, da ni ka nangu kaŋ ni ga recherche ni wane Google Play Store ra, ni ga hantum ya-cine, ni ga hantum E, ma daŋ 2, ma daŋ P, ma daŋ D, ma daŋ F. Mate kaŋ cine araŋ go ga di ya-cine, sohõ ma ka recherche. Mate kaŋ cine araŋ go ga di application wane mo haray ne ya-cine. Mate kaŋ cine araŋ go ga di application nga ne ya-cine. Araŋ go ga di a. Insha Allah application wane. Sohõ iri wo déjà iri na application wo télécharger. Ya-din ga iri ga koy, iri ga a feeri araŋ ma du ka di a. Ma guna application wane wo, ni ga di review, boro 15000. Jiiri 3 ize me ga koy beene kulu ga hin ka application wo télécharger. Boro million 5 nda dake beene no na application wo télécharger. Ya-din ga iri ga bay kaŋ application no kaŋ gonda nafa gumo gumo, insha Allah. Sohõ iri ga furo iri wane application. Ok, masha Allah, sohõ iri ga furo iri wane application wo ra, iri ga a feeri cabe araŋ se mate kaŋ cine iri ga te ga goy da, insha Allah. Sohõ application wane kaŋ araŋ go ga di wo, sohõ iri ga furo a ra ya-cine. Ma naani, iri ma hin suuru hala a ma feeri. Ok, masha Allah, da a feeri ni se, a ga kande ni se mo haray ya-cine. Sohõ ni ga candi, ni ga ka ne, ni ga di ticket fo nangu kaŋ a ga daŋ I have read, agree with. Ni ma ka ne ma naani ya-cine, ni ma ka ne. Hantum boobo kaŋ a ga cabe ni se ne, ni kambe ŋwaaro haray, ni ga naani ya-cine. Za ni naani ya-cine, a ga kande ni ne, sohõ ni ma candi ka ne ga, ni ga di ne gando no ya-cine, ni ma naani ya-cine. To, za ni naani ya-cine, a ga cabe ni se ya-cine. Hala messagey no ni ga ba ma bay, message kulu kaŋ cine i samba ni se, wala binde ceeyaŋ, wala binde contacts. Sohõ iri wo ceeyaŋey boŋ no iri salaŋ, iri ga ka ne iri ma za bindo ra wana ya-cine. Za iri sambu bindo ra wana ya-cine, sohõ mate no ni ga te? Neewo ni go ga di nangu kaŋ a daŋ date, dato kaŋ a go ne ya-cine. Sohõ ni ganda no, ni ga fizagu haŋ kaŋ hane me jiiro ra, jiiri kaŋ wane me ga ka sohõ no ni ga ba kaŋ i te da selleero. Sohõ iri ga ka iri wo, araŋ di hunkuna, iri go jirbi 29 septembre. Sohõ iri ga sambu jirbi 20 me, hay kulu kaŋ, ceeyaŋ kulu kaŋ iri te, kaŋ iri go ga essai araŋ se no. Iri ga sambu jirbi 20 me, ceeyaŋ kulu kaŋ iri te, iri ga ba iri ma di a. Sohõ iri ma ka ya-cine. Mate kaŋ cine araŋ go ga di wo, call logging down. Sohõ ni ma ka neewo, neewo kaŋ ni go ga di wo, ni ga hantum filo maa, mate kaŋ cine da ni backup, mate kaŋ cine a ga ne gorandi, ni ga fun ni wane memory ra haray ka di a. Sohõ iri ga hantum Zarma, mate kaŋ cine iri hantum wo ya-cine. Sohõ da ni hantum Zarma ya-cine, ni ga ka neewo ni go ga di export, ma ka ne ya-cine, ma naani ya-cine. Da a cabe ni se ya-cine, ni ma ka ni wane kambe ŋwaaro haray, ma no allow. Ma no allow ya-cine. Allow. Sohõ ni ga hin suuru kayna. Sohõ a ga kande i kulu listo ni se, insha Allah. Mate kaŋ cine a ga windi, a ga kande listo kulu marganta, insha Allah, i ma hin suuru kayna. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine araŋ go ga di, a kande i se listo kulu marganta ya-cine. Da araŋ guna ga di nga neeya, araŋ go ga di a kande liimora, araŋ go ga di liimora neeya, haŋ kaŋ hane ni ce, haŋ kaŋ hane a n'ay ce, araŋ go di neeya receive, bora din n'ay ce no ay za a se, i nda a te sogonda 4. Wo-ne mo araŋ go ga di liimor wo-ne, nga mo nga ne i fa, nga mo n'ay ce, nga mo i na ce no, araŋ di i nda a te sogonda 25, nga ne mate kaŋ cine araŋ go ga di wo, i ga a zoomer ni se, mate kaŋ cine araŋ go ga di wo. Bora da maayo go ni wane selleero ra, a kulu a ga ni cabe, da maayo si no mo a ga kande liimora, a ga dato daŋ kaŋ nin da bora araŋ da faakaaray, a ma kande bora maa, a ma dato daŋ bora na ni ce no, wala a na ni biper no, i kulu marganta a ga i cabe ni se. Mate kaŋ cine araŋ go ga di liimora yo, araŋ go ga di wala. Insha Allah, ba day bora koy liimora tuusu nga wane selleero ra no, ni wane ize no, wala ni wandiyo no, wala ni wando no, kaŋ ni ga ba ni ma bay borey kaŋ yaŋ nga nda wo care ce. To, ba bora na selleero liimora kaŋ nga ce din, da ni ga bay han fooyaŋ boro fooyaŋ, da i na boro fooyaŋ ce, i ga liimorey tuusu, i ma si du ka bay boro kaŋ no na nga ce, wala i ma si du ka bay boro kaŋ no nga ce. To, insha Allah, wo-din maa ga no i kande araŋ se application wane, araŋ mo ma du a bayray. Amma iri mana cabe araŋ se, araŋ ma koy ka te boro kaŋ araŋ sinda hina, araŋ ma ce banda gana ka di haŋ kaŋ a go ga te nga wane ceeyey ra. Iri ma ne araŋ se, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Araŋ ma si dinya mo araŋ ma bidiya partager araŋ wane ɲa-ka-fo-siney se, ngey mo ma du ka du bidiya nafa, ngey mo ma du ka bay mate kaŋ cine a goy da, insha Allah.